अभिषेक भाई, अभिषेक भाई। हाँ, योगिन भाई। हाँ, यूं करो, काल थी आपणे सोयाबीन काट रहा। सोयाबीन काट रहा, काटो नी, कई दिक्कत नी, काटो, मोरत आओ काले। अरे, दिक्कत तो कई नी, पर मूं केवा ने आयो हूँ। कई? दानकी केवा ने आयो, काले काटण आणो है। अच्छा, मन दानकी में सोयाबीन काटण आणो है। हाँ। अरे यार, टाइम क्यां है? क्या न्यू होता होता, कतरा बीघा सोयाबीन है? सोयाबीन 3 बीघा रा। 3 बीघा सोयाबीन है? हाँ। 3 बीघा में थारे सोयाबीन नी मिल्या? 3 बीघा में तो कणी मूरख राय दीदी थाने 3 बीघा में सोयाबीन वणा। साग सब्जी वाई लेणी थी नी, 3 बीघा रा कई सोयाबीन वे? अरे पर 3 बीघा में सोयाबीन उबा आपणे तो कंप्लीट। उबा तो वणा ने हुआर दो टेम सर। पटार फेर दो वणा ऊपर, कई करे 3 बीघा सोयाबीन ने? अरे पर हर साल 3 बीघा में तो वाई रहा, 3 बीघा जमीन है आपणे, 3 बीघा में तो वावांगा नी। हर साल में न अबे घणो फरक है। अबे 3 बीघा रा सोयाबीन कोई नी काट रो। 10 बीघा सोयाबीन थी नीचे मूं टेंडर लऊं भी कोनी। 10 बीघा सोयाबीन काटां खाली बस। तो मतलब 3 बीघा सोयाबीन नी काट रहा? 3 बीघा सोयाबीन नी काट रहा। तो यार, हर साल तो आई रहा थे काटा ने। हर साल आई रहा, पर एलके माहौल बदली गयो जा अबे। थारे मालूम है दाड़किया की डिमांड कई है? दाड़किया शेयर कतरा बढ़ी गया मालूम है थाने? दाड़किया तो हो तो तो नी मिल रहा दाड़किया तो। आपणे मनपसंद की छोरी मिल जा, पर दाड़किया नी मिल रहा टेम पे अभी। कई बात कर रहा? जदी कई। अरे यार, आपणे सोयाबीन तो काटना तो पड़ेगा ना फिर भी। काट लांगा, 3 बीघा रा काट लांगा, कई दिक्कत नी। काट लोगा? हाँ, सोयाबीन 10 बीघा रा पइया लऊंगा हम। 10 बीघा सोयाबीन काटा रा पइया लऊंगा। 3 बीघा काटोगा न 10 बीघा रा कई थे लोगा पइया? क्योंकि मूं तो 10 बीघा शुरुआत करूँ नी। हैं? हाँ, पेमेंट डेली लागेगा कुल मिले। पर थे तो दन दानकी थी बोलो नी, आपणे 30,000 रुपया महीना की नौकरी है, तो बोलो था तो कतरा था ये पैसा? 45,000 रुपया महीना रा पर मूं कमाई रो नी सीजन में। 45,000 रुपया महीना हिसाब थी कमाई रो। कतरा कमाई रा दन रा बा? दन रा 1000 रुपया सोयाबीन काटा रा। हाँ। 500 रुपया तो स्पीड बढ़ावा रा। सोयाबीन में अगर स्पीड बढ़ानी है के जल्दी काटना है, वादरा विदरा वई रिया वे तो स्पीड बढ़ावा रा 500 रुपया और 500 रुपया फ्यूल रो खर्चो। फ्यूल लागे, हेलीकॉप्टर थी आओगा के कई? स्कॉर्पियो में आऊंगा, ब्लैक कलर की काला कांच वाली। स्कॉर्पियो में? हाँ, जण में हूटर लाई रो। घूमे पीछे हूटर, दिमाग कंप्यूटर, जटी वेरियानी शूटर ते लड़ा दी बीफ ने। हाँ। अरे वाह, तो हमें ज्यादा इनकम है कई? इनकम कई करे, इनकम अज इनकम है। धीरे धीरे प्लाट ने हाट ने खरीद रो, एरे मेरे वारा की जमीना खरीद ली मैंने। जोरदार चाल रो यार, काम तो थाणे। जदी कई। रुको, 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 मैं फोन लगाई दूं। हाँ बॉस। अरे कल से मैं अपने दानकी पे नहीं आऊंगा, मेरी जॉब लग गई नहीं। लो सालो, काल थी मूं आई रो यार, थाणा हंडे सोयाबीन काटा। मारा हंडे आई रहा के? हाँ। तो एक पेंट फाड़ी ने खोतरी मड़ी जो हाथा में पेरा री। हाँ। एक तीखो दातेड़ो, माथा पे गमछो और टिप्पन लई ने हवेरा में 10 बजे पहुंच जाजो, पिकअप लोड वेगा उनमें, वो लोड कर दूंगा थाने। अच्छा चलो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हूँ आई जाऊंगा। ठीक है। सुबह। आपणी स्कॉर्पियो आगे आगे चलेगा। हाँ, स्कॉर्पियो में आओगा? हाँ, चलो जाओ, है नी? ठीक है, ठीक है। ठीक है, ठीक है। कंप्लीट है? कंप्लीट है, तनतनाट है। अगर अणी दातेड़ा थी थारी घेंटी काटां, डंडूकारी की घेंटी, तो यार कति देर में कटी जा कम थी कम? 50 मिनट लागी जा। है नी? हाँ यार, साड़ू भी नी कई तो गतेड़ो यो। लो सालो, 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 वाता वई गई वे तो यार, काटो अबे सोयाबीन, टेम वई गी। अच्छा, था आई न कही दो के लो सोयाबीन काटो, तो मैं काटा मंड जाऊंगा, मतलब मैं मूरख देखई रह्यो थाने हूँ। तो कई थाने तिलक दस्तूर करीने हार पेरई ने कहूं के लो सोयाबीन काटो? सालो, काटो नी, टेम वई गी, 10:30 बजी गी। अरे तो मारो भी कई प्रोटोकॉल है, प्रोटोकॉल तो फॉलो करनो पड़ेगा नी। कशो प्रोटोकॉल? प्रोटोकॉल इन प्रोटोकॉल। यूं थोड़ी के आई ने कही दो के ले भाई सोयाबीन काटा मंड जा, सोयाबीन काटा मंड जाऊंगा। यो कई है? या फाइल है। और अंडरे पेला पन्ना पे लो, अणी जगह साइन कर दो। साइन काई रा, कणी वात रा? अरे अणी फाइल में लिखी रखियो पेला पन्ना पे कि अगर मैं थाणे खेत में सोयाबीन काट रहा, ने मान लो, मने हाँप, विसु, कंगेटिया, जी जनावर, दूध मकोड़ी कई भी खाई गयो, तो अणी पूरी री पूरी जवाबदारी थाणी रेगा, पूरी री पूरी जवाबदारी। तो थाने सोयाबीन काटने मंडाड़ी रहा यहाँ, अफ्रीका रा जंगल में थोड़ी छोड़ रहा थाने जो यहाँ पर है, खाई जागन तो अब बाहर पहुंचता होगा, हैं? अरे, वणती मतलब नी है। यो खेत है, अटे जी जनावर मलक लाते, कई भी दिक्कत होई सके। हाँ। तो तो कई साफ सुथरो किया खेत है जोन। अरे, तो साइन करो, साइन करता होते यार। यार, लो, सालो, मंडो अबे, टेम वई री फटाफट। हाँ, हाँ, रुको, रुको, ये दूसरा पन्ना पर साइन कर दो, पछे मंडां। दूसरा पन्ना में कई है अबे यो? अरे, अणी दूसरा पन्ना पे लिखी रखियो है कि अगर थारे खेत में कई भी काम करवा री वजह थी, कणी भी हादसा री वजह थी, अगर मण दोई में थी, केरी भी जान चली गई, आंगरी कटी गई, आंगरी कटी गई, खून आई गया, ने मान लो, अब सोयाबीन काटतका दातेड़ो छाती में भरई गयो। अगर मण जान चली गई, तो जवाबदारी थाणी है। मेरे बाद या थाणी पूरी जमीन जायदाद, सड्डी बनियान हमेत, मण नाम वई जागा कई। अच्छा, थाने सोयाबीन काटने लाया, यहाँ युद्ध करन थोड़ी मंडई रख थाने। के हादसो वई जागा, भूकंप आई जागा ने दातेड़ा थाणे भरई जागा छाती में, हैं? सोयाबीन काटना, ये कई कई ले आया, ये फालतू काम? फालतू काम? कर रियो आदमी जबान लड़ाई रियो है ना, आपणे तो कोई काटना सोयाबीन, साल। अरे रुको, रुको, दांक्या पहले ही मली क्यां रहा, घणो मुश्किल थी तो दांक्या मल्या, आज सोयाबीन निपटाना कई तरे भी। तो फिर इतना जवाब कई लगई रहे, साइन करो चुपचाप दूसरा पन्ना पे। लाओ, दो झट। हाँ यार। इनका कई यार, बिना कई। मैं मनत नहीं आ गई। लो सालो, वई गयो। मंडो भाई अबे। नी गयो, या तीसरा पन्ना पे साइन करना बाकी रही गया। कई। अबे तीसरा पाना पे कई है, यो कई आगी फाइल लाई ना जाते तो होम लोन री है। अरे तीसरा पाना पे साफ साफ लिखी रख्यो है कि मान लो, अगर कई मने हादसो वई भी गयो, तो जमीन तो मने नाम लिखागा, लिखागा। और थारे पूरा परिवार ने, सब परिवार मने घर हारी रहनो पड़ेगा। अरे वाह, हाँ? हाँ। तो क्योंकि मैं मर जाऊंगा तो काम कुण करेगा वो घरे? अरे तो अशो वे कई कदी, यो कई सिस्टम लाई ना आया हो? अशो वे, तने मालूम कोनी एनी बाबड़ा माना नी, अंडे वाला सोरा मुर्गी बीमारी है। मान लो यो कई काम वाम करी रो है, अने मुर्गी दोरो पड़ी गयो, ने शक्कर खाई नीचे पड़ी गयो, ने मरी करी गयो, तो थाने माथे दांगा, पछे मूं लाऊंगा कई, मार माथे लाऊंगा कई। मूं गरीब आदमी, मूं कई ओड़ू है। ये अतरो मोटो रिस्क रो काम भी कौन सोयाबीन काटा रो यार। ए, साइन, साइन करो। लो सालो मंडो यार। हाँ, लो सालो मंडो। लो, मंडो। मूं मंडो, सोयाबीन काटन थे आया कि मूं आयो? हैं? यार, सोयाबीन काटा तो मैं आया, पर माने बताओ नी, कई ते काटना, कां थी काटना है, लो मंडी ने बताओ एक बार देखा। बताओ कई रे, में हमू रही गया, सोयाबीन नी डाकरा काटना है, यो कटिंग रेडी हुई गयो, यो इधर काटना है, है ना? और कई काटता परो, सालो। हाँ, इधर, लो इधर। सालो, वहां तक काटो देखा। हाँ? अरे वहां तक काटी ने बताओ, मने मालूम पड़े। कई तो कई बीम बनना है, कई तो लेंटर बांधना है, कई करनो से मालूम पड़े मने। अरे यहाँ हल्ला ऑर्डर काम करना है कि दे गई? यहाँ हल्ला ऑर्डर काम थोड़ी करनो के मिस्त्री लेंटर बनना के माल मलानो है। अरे पहला मिस्त्री रयो तो अंते कई टेक्नोलॉजी में दिक्कत आई। अरे थे काटी ने बताओ नी, वहां तक काटो नी देखा। अरे तो दांतिया थे हो के मैं वो पैसा दे लायो नी मु थाने। पया दे लायो तो मतलब के आप ही मना दिया। ये मैं मना करे। मतलब मां भूखे मरी रहा, हवेरा रोटी खानी माने। मारे, देखो ना, कई खाई रखियो। आखो पेट खाली है। नी, मतलब, मां रोटी खानी, मैं रोटी भी नी खावा। दानक्या, हाँ, गरीब लोग आते, मानो जीव नी मरे। मां रोटी खानी, अंतिम कही रहो तो दे, थोड़ा काटो, मैं रोटी खाई लूँ। दो रोटी खाई लूंगा। वाह, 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 खाई लो, खाई लो। हाँ, ये आपणे गुलाब जामुन, रसगुल्ला कई के लायो तो तैयार कर, खाली प्लेट थोड़ा तैयार। झट खाई लीजो यार, मु कई एतरा काटी ने बताई तू थाने मु। अरे तो झटके खाई लांगा, काटो नी, मैं तड़को माथा में आई गयो है। सोयाबीन काटना है आपणे, हांज सुदी काटी ने फ्री वेणो। काट, काट, काट भाई। हांज उदी काटना मतलब मूं काटूंगा सब सोयाबीन कई? अरे एक बार यहाँ थी वहां तक मन सब काटी ने बताओ, देखा कई तक कई काटना है, मन हिसाब से काटूं। यहाँ थी वहां तक मूं काट दूंगा तो बस में वंशु कोई पसंद आती। अरे यार, तो हम दिन रहा यार, बात नहीं यार, यो आदमी पहली बार सोयाबीन काट रहा है। अरे जमीन पर बात है यार, आदमी रे यार। फिर वहां तक काटो जरा, मूं देखो बताऊं मैं। उबा मती रो, काटो सोयाबीन। काट भाई। हट। काट लो, काट लो। छू लगे। साल आपणे गुलाब जामुन कई लाया? रसगुल्ला लाया, लाया नहीं। आपणे प्लेट लगाई दे। थाली लगाई दे, भोजन करना, ये री भाई। मावा बाटी भी लाए। मावा बाटी है के? हाँ। कई जोरदार मारयो, कई जोरदार मारयो मिथुन। मार मारा बेटा ने, नहीं, भाई रे। नागो पुगो कोई नी थोड़ा। तार मालूम सुमित भाई? हैं? अणी पिक्चर में के मिथुन जो है के? हाँ। अणी जाड़ियो जो है के, थानर को गुंडो? हैं? मतलब यो जाड़ियो गुंडो जो है के? हाँ। अने मारा बेटा ने दौड़ दौड़ मारेगा, ने अशो मारेगा, हाथ पग वाका सूखा कर देगा अंदर। हाँ। हाँ। यो मिथुन तो घणो जोरदार है के? हैं। उड़े भी है यो। हैं? ए, पंखुड़िया क्या है? तो ही उड़े मार बेटा, उड़े हवा में। हैं। कलकत्ता पिक्चर राखे बनावे हो के पण अभिषेक भाई। हाँ। यो दुबरो पातरो आदमी आना मोटा मोटा आदमी ने मारी रो। ये सब सोदू बनावे यार। सोदू थोड़ी बनावे, सब रियल है यो। असली है पिक्चर के। क्यों रे? ई के करे जहाँ लड़ाई ला दे के, हाँ। वहाँ मेरे बेटा दिन कैमरो लाइन रिकॉर्ड कर ले सब। तो बस वन में धोनिया लगे लगे ने ना, सब तैयार कर दे बिल्कुल एक नंबर। कोनी यार, नकली होता है यार। कोनी, कोनी, सब ओरिजिनल, एक परफेक्ट है सब। देखा, मु चेक करीन देखूं थान पे के एक दान। थान दईन देखी लूं एक। क्यों रे? ये, हाँ, अभी तो लड़े लागे कई पागल है। पिक्चर देखो तो पिक्चर रो आनंद लो भाई। करा भाई, सालो नी अबे। हैं? सालो नी था, रोटी खाई रहा था, रोटी खवाई गई वगैरह, अबे तो सालो नी। हाँ, सोयाबीन काई? हाँ। आ, देखा, काटा फुर्सत में काटा। देखो, आओ, देखो, पिक्चर देखो। ये देखो। हाय री, बाहर मिथुन की पिक्चर आई री। अरे भाई, कई जोरदार देखो, अशो मारेगा, चार पता निकल दिया पिक्चर में। कौन आनंद आता है, देखी के देखी? अरे मैं के करेगा, अपन मिथुन नहीं बेनो तो एक जगह गुंडा। हाँ। ये मार बेटो मिथुन तमंचो लई ने आवे, तमंचो। ए, मजा आई है री भाई। अरे तो ते यहाँ पिक्चर देखी रहा बेठा बेठा, सोयाबीन कुण काटेगा? ए, सोयाबीन तो काट लांगा नी। हाँ? हाँ, बस तपिए छोरो, मस्त तपता में कुण सोयाबीन काटा, हांज पड़ा काट लांगा। अरे तो हांज पड़ा तो ते घर से दवा कान पता कुण काटेगा यार? अरे तो काले काट लांगा, लोड का लई रहा, तो लोड नी लेनो, आपणे तो पिक्चर देखो। काले कई तो काट लांगा, सोयाबीन तो आज काटे होते बुलाया था ना, काले कई तो काट लो कहते। काले कई तो काट लो कहते सोयाबीन है, पया दई दान दान पहला, अबे तो काम करो नी यार, सोयाबीन काटो नी। अरे भाई, तो पया दई दा अंती के मतलब है? ये पया दई दा तो खरीदी ला माने। हाँ। ले सुमित जा। हाँ। तो आपणे तांगी तोबड़ा ले लो, टिप्पन इप्पन, जो जो गमछा गुमछी जो भी लाया था, लईन चाल दो, ये री भाई घर साला आपणे पया ही आबे के मतलब। अरे, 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 घर साला आपणे तो। अरे, रुको यार, सोयाबीन काटना पड़ेगा मारे। सोयाबीन काटना पड़ेगा, यहाँ डिस्टर्ब के लिए कर रहा है, पिक्चर चाल रही तो। हाँ। अबे या पिक्चर 10-20 सेकंड पासे लेन देखनी पड़ेगा। अरे यार, अभिषेक भाई। हाँ। यो आदमी नी जमी रो यार मारे। नी जमी रो नी, ना साला आपणे तो साला, ये बाहर घर साला। अरे यार, मारे सोयाबीन रही था का नी? सोयाबीन रही था तो काटी लिया, नामे कोर तो रहा है, काट लांगा। अरे देखी लो यार, सोयाबीन आज कई तक भी कई कटाड़ दो, मारे घणो नुकसान हो जाएगा। तबे पिक्चर साल री न्या। तो पिक्चर साल री, तबे सोयाबीन पर से। ये सालो कई कई जुगाड़ बिठा वालो सालो। चालता रहो, एक नंबर। हाँ, बढ़िया, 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 कई दिक्कत नी। हाँ, हाँ, मारयो मार बेटो मिथुन कमजोर नी पड़े, या बात। ये बाप ऐसे तो कमजोर नी पड़े। अरे, ऊपर का राखियो तो नीचे राखे नी मोबाइल। अरे, नीचे कई यार सोयाबीन नी होता क्या कई? देख लियो दे यार, यू कर देनी। सही शॉट लेवल में राख, यू लेवल में। हाँ। काम तो करेगा, रकम भरेगा माने। तो बराबर राख यार, यहाँ डी सोयाबीन नी कटेगा फिर सही थाने। अरे, हाँ। ते झट झट उतावल कर लो यार, मारे सोयाबीन रही जागा। सोयाबीन के पिक्चर रही गई है के? तो सोयाबीन, सोयाबीन सब राख दूं हम। हाँ। पिक्चर भी इंपॉर्टेंट है, सोयाबीन तो काले कट जाए। ये। हाँ। घणो जोरदार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मिथुन, बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा। आ, ये री भाई, कई जोरदार मारियो। अरे, सॉरी भाई, अरे, सोयाबीन का फेंकी रहा, महंगा भाव रहा सोयाबीन। अरे, तो बाद में बीणी जो नी, सोयाबीन के सही तो रहा, खेत में तो फेंकी रहा। अरे, तो भाई, थाने काई वाला लाया, मैं बाद में मिलूंगा सोयाबीन तो। अरे, ये तो बाद में मिलता गया, मारियो को तो जोरदार मिथुन ने, देखियो। हाँ, देखियो। मु कई रो कट भी झूठ नी है, घणो जोरदार मारे। तो ध्यान रखो यार। अरे, केरल पेरल जो घबराओ मती हाँ, घबराणो कोई नी जो। आ, ये।